الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، нилъеца цӀалулеб буго شرح السنة لإمام أبي محمد حسن بن علي بن خلف البربهاري. 329 соналъ жив хварав. Нилъ щвана «وخير هذه الأمة» абураб бакӀалда. Имам Барбагьарияс абула буго: «وخير هذه الأمة بعد وفاة نبيها صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر وعثمان». Ай, гьаб умматалъул бищун лъикӀал ругела авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хун хадусала, ай, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда хадур, Абу Бакр, ГӀумар, ГӀусман. هكذا روي لنا عن ابن عمر, гьадинаб къагӀидаялда нилъеда бицана Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀанхума. قال, гьес абуна, Ибну ГӀумарица: «كنا نقول ورسول الله صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا», нижеца абулеб букӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀаго вукӀаго: «إن خير الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда хадур, бищунго лъикӀал гӀадамал руго أبو بكر, Абу Бакр, وعمر, ГӀумарги, وعثمان, ГӀусманги». ويسمع النبي صلى الله عليه وسلم بذلك فلا ينكره. Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, гьеб жо рагӀунебги букӀана, цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьеб нахъеги чӀвачӀо. Ай, гьеб гьединаб къагӀидаялда къабулги гьабуна. Амма гьаб бакӀалда жаниб агьлу-суннаялъул хилаф ккун буго, ГӀали асхӀабищ цевехун ккезавулев, ГӀусман асхӀабищ цевехун ккезавулев. Ай, Абу Бакарги ГӀумарги бищунго лъикӀал рукӀиналда киназулго иттифакъ ккун буго, разногласияги гьечӀо. Амма ГӀусман асхӀабидаги ГӀали асхӀабидаги хилаф ккана салафазул, цо-цояца ГӀали асхӀаб лъикӀав вугила абула, цо-цояца ГӀусман асхӀаб лъикӀав вугила абула, ражихӀаб бищунго цӀикӀкӀараца абурабги буго, ГӀусман асхӀаб бищунго лъикӀав вугила, хаду ГӀали асхӀабги, радияллагьу гӀанху. Амма дозул хилафаялъул тартиб гьеб буго ижмагӀ ккараб жо. Ай, хилафаялъул тартибила абураб рагӀиялъул магӀна щиб? Гьелъул магӀна буго: тӀоцевесев халифа Абу Бакр вукӀин, кӀиабилев ГӀумар, лъабабилев ГӀусман, ункъабилев ГӀали. Ай, гьаб буго кинабниги умматалъул ижмагӀ ккараб жо, гьеб жо отрицать гьабурав чи, ай, Абу Бакр, ГӀумар, ГӀусман, гьев лъабавго халифа вукӀинчӀела абурав чи, ялъунани гьез зулму гьабунела абурал гӀадамал, гьел гӀадамал руго къосарал гӀадамал. ХӀатта Ибну Таймияца, рахӀимагьуллагьас, абула буго: «ХӀакълъунго гьел гӀадамал руго жадерго рокъоб бугеб хӀамаялдасанги къосарал гӀадамал». Гьаб хиралъиги, нилъеда лъала бищунго хириял гӀадамал ракьалда тӀад аварагзаби руго, аварагзабада гъорлъанги бищунго хириял элчаби руго, элчабада гъорлъги бищунго хириял улул гӀазм щуявго авараг вуго, щуявго аварагасдасанги улул гӀазмадасан бищунго хирияв гьев вуго нилъер авараг МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьел аварагзабада хадур бищунго хирияв Абу Бакрги вуго. Ай, цогиял умматалда ругел гӀадамаздасанги аварагзабада хадув бищунго хирияв Абу Бакрги вуго. ثم, цинги, أفضل الناس بعد هؤلاء, гьал нилъеца рехсарав лъабавго асхӀабасда хадув бищунго лъикӀал гӀадамадасан ккола علي, ГӀали асхӀаб, وطلحة, ТӀалхӀатги, والزبير, Зубайрги, وسعد, СагӀдги, ай СагӀд бин Аби Вакъасги, وسعيد, СагӀидги, ай СагӀид ибни Зайд ибни ГӀамр ха, ва ГӀабдурахӀман ибни ГӀавфги, ва Абу ГӀубайда бин ЖаррахӀги, وكلهم, гьел киналниги, يصلح, рекъарал руго, бегьизеги бегьула, للخلافة, хилафаялъе, ай халифабилъун рукӀине. Ай гьаб бакӀалда рехсана анцӀавго алжан баркарав, щия гурунани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьав анцӀасдаго алжанги баркана, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьазда разигоги вукӀун хвезеги хвана. Гьав анцӀавсдего абула анцӀавго алжан баркаравила абун, гьал гурел цогиял алжан баркарал рукӀанананиги. Амма гьазде анцӀавго алжан баркаралила абула, щия гурунани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, цо хӀадисалда жанир гьав анцӀавго жанивги рехсун абуна: Абу Бакр алжаналъул вуго, ГӀумар алжаналъул вуго, ГӀусман алжаналъул вуго, ила гьав анцӀавго гьадинаб къагӀидалда рехсола аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьелцингиги абула гьазде анцӀавго алжан баркаравила. Ай гьелзул бокьарав халифалъун вукӀаравгӀани, гьел мустахӀикъал рукӀана халифабилъун рукӀине. ثم أفضل الناس بعد هؤلاء أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьазда хадур бищунго лъикӀал гӀадамал руго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀабзаби. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀабзабазулги буго хиралъи цоцазда гьоркьоб. Ай нилъеца рехсараб къагӀидаялда гьаб тартибалда рачӀана, хадуб инар руго, гьаздасан хадур рачӀуна Бадр гъазаваталда рукӀарал асхӀабзаби, Бадр гъазаваталда хадур рукӀараздасан хириял руго БайгӀату Ридваналда рукӀарал асхӀабзаби, дозда хадур рачӀуна Макка бахъилелде рукӀарал асхӀабзаби, гьел руго хириял Макка бахъун хадур бусурманлъараздасанги. Ай гьединаб тартибалда рачӀина руго асхӀабзабазул хиралъиги. Гьединго мугьажиринал ансарадасан лъикӀал ругела абула буго гӀалимзабаца, щия гуронани ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда тӀоцере мугьажиринал рехсола руго, хадур ансарал рехсола руго, мугьажириналги руго жадарго рукъги тун гьижра гьабун цогияб бакӀалде арал, гьелцингиги мугьажиринал хириял ругела ансараздасанила абула буго гӀалимзабаца. القرن الأول الذي بعث فيهم المهاجرون الأولون والأنصار, ай тӀоцебесеб век бугела бищунго лъикӀабги, гьединаб гьев век жинда жани рукӀарал, بعث فيهم, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жададе витӀарав, ай щиб век лъаиб тӀоцебесеб век, гьев векалда жанир щал гӀадамал рукӀарал, المهاجرون الأولون والأنصار, мугьажириналги тӀоцебесел, ансаралги. وهم من صلى القبلتين, гьелги руго кӀиябго къиблаялде жадаца как барал гӀадамал. Ай гьалъул мурад буго Макка бахъилелде цере рукӀарал гӀадамал, гьел ругела хириял хадур, Макка бахъун хадур рукӀараздасан. Хадуб абула буго: ثم أفضل الناس بعد هؤلاء, гьазда хадур бищунго лъикӀал гӀадамал руго, من صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьа, гьаб бакӀалъ Макка бахъилелде рукӀарал асхӀабзабазул хиралъи бичӀчӀана нилъеда гьаб тартибалда. Ай тӀоцеве ункъавго халифа, хадув анцӀавго алжан баркаразул дов анлъавго хутӀараяв, хадув Бадралъул агьлу, хадув БайгӀату Ридваналъул агьлу, хадув Макка бахъилелде рукӀарал гӀадамал, хадур уже бачӀуна гьадинаб къагӀидалда. من صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламгун цадахъ гьалмагълъи гьабурав чи, يوما, цо къоялъ, أو, ялъунани شهرا, цо моцӀалъ, أو, ялъунани سنة, цо соналъ, أقل أو كثر, дагьаб бугонаниги, гӀемер бугонаниги, аварагун, гӀалайгьиссалату вассаламгун вукӀарав, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вихьарав чи, авараггун, гӀалайгьиссалату вассаламгун, кигӀан заманалъ вукӀарав, гӀемер заманалъ вукӀанагӀан гьесул хиралъиги цӀикӀкӀараб букӀунила абула буго. Ай аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀабзабиги ккола аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, жадада рихьарал, аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, иманги лъурал, гьединаб къагӀидаялда жалги хварал. Цоги гӀалимзабаца абула буго, аварагзабазул асхӀабзабазе бугеб хаслъи буго цогиял гӀадамазе гьечӀеб, хӀакълъунго аварагасул асхӀабзаби мисалалъе босун, цонигияс ислам тун букӀун батананани, ай асхӀаб вукӀун хадув, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хун хадув, ширкале ккун вукӀун ратанани, дин тун букӀун батананани, досул кинабниги гӀамал бухӀуларо, цогиял гӀадамазул бухӀулеб гӀадин, дов цӀидасан диналде жаниве вачӀанани. Амма авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вихьизеги вихьун, аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, иманги лъун, амма бусурманго хвечӀо чиясде асхӀабила аболаро истилахӀияб къагӀидаялда. ترحم عليه, хадуб нилъеда лъазе кколеб жо буго, асхӀабзаби рокьи иманалдасанги буго, хӀакълъунго асхӀабзаби рихин, гьеб куфруги буго, гьеб нифакъги буго, гьеб къосинги буго. Ай гьеб лъабалъуго цояб букӀине буго. Ялъунани куфру букӀуна, ялъунани нифакъ букӀуна, ялъунани къосен букӀуна. ترحم عليه وتذكر فضله, гьезде нилъеца рахӀимагьумуллагьилаги абила, гьезие лъикӀаб дугӀаги гьабила, гьезул хиралъиги нилъеца рехсела. وتكف عن زلته, гьезул мекъи ккарал жал нилъеца жалгоги тела, гьезул мекъи ккарал жал нилъеца гӀочӀодаги чӀваларо, гьезул мекъи ккарал жал нилъеца машгьурги гьабиларо, гьезул бицинги нилъеца жибго тела. РачӀуна Ибну ГӀумарихъе, рачӀуна цо гӀадамал. Ибну ГӀумарида цӀехола гьел гӀадамаца, нижеда бицейила ГӀали асхӀабилги МугӀавиялги ккараб жо, гьезул кинав кин вукӀарав, гьелъул хӀакъалъулъ бицейила цо гӀадамал Ибну ГӀумарихъе рачӀараб мехалъ, Ибну ГӀумарица абула: «Тилка умматун къад халат, лагьа ма касабат ва лакум ма касабтум». Гьеб уммат бугела араб, гьезие бугела жадацаго гьабураб жо, нужее бугела нужецаго гьабураб жо. ХӀатта Ибну ГӀумарихъе цо гӀадамал рачӀараб мехалъ, дол гӀадамаца абула, ай, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀабзабадасан лъикӀаб гьечӀеб жо абулаго рачӀараб мехалъ, ай, гьенир рукӀуна МугӀавияги жоги, гьезул рахъалъа лъикӀаб гьечӀеб жо абулаго рачӀараб мехалъ, Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀанхуас, дозда гьикъула: «Нуж ругищ мугьажиринал?» Доз абула: «ГьечӀела». Хадуб Ибну ГӀумарица абула: «Нуж ругищ ансарал?» Доз абула: «ГьечӀела». Гьебмехалъ Ибну ГӀумарица хадуб абула: «Дица нугӀлъиги гьабула нуж рукӀунгутӀи гьаб цояб аяталде жанире кколелги: «Валладина жау мин баъдигьим якъулуна: Раббана гъфир лана ва ли ихванина алладина сабакъуна бил иман». Ай, гьединал гьел асхӀабзабада хадур рачӀарал гӀадамалги жадаца абулел: «Я БетӀергьан Аллагь, нижер мунагьал чуре, нижеда цере рукӀарал нижер диналъул вацазулги мунагьал чурейила», абулезда гъоркьа нуж рукӀунгутӀиялъеги дица нугӀлъи гьабулела, абула Ибну ГӀумарица. Ай, добакӀалъ доб абиялъул магӀна щиб? Доб аяталда жанир рехсола руго ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀмат щолел гӀадамал, муъминзаби рехсола руго доб аяталда. Ай, дозда гъоркьа нуж гьечӀела, абула буго Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀанхуас, дозде. Гьединго ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизида цӀехараб мехалъ асхӀабзабазул гьоркьоб ккараб рагъалъул хӀакъалъулъ, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица абула: «ХӀакълъунго гьеб би бугела, ай, асхӀабзабазул тӀураб би бугела, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер кверал гьелдасан рацӀцӀад гьарурал. Нилъеца нилъерго мацӀалги рацӀцӀад гьарейила, ай, нилъеца бицунгейила гьелъул хӀакъалъулъ, жибго тейила гьебила», абула ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизицаги. «Ва ла тазкуру ахадан мингьум илла бихайр». Гьел аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀабзабазул цонигиявги рехсоге лъикӀлъиялда гуронани. Гьелъ абула буго гӀалимзабаца, хӀакълъунго МугӀавия вугела аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀабзабазда гьоркьов вугев пардав, ай, нилъеца МугӀавияде жо абунани, гьесдасан хадур цогияздеги она. Гьелъ цингиги шигӀитацаги, гьел гурел цогияцаги асхӀабзабаде жо абула. Гьел асхӀабзабаде жо абулел гӀадамал нилъеца рикӀкӀадги гьарила, гьел гӀадамалгун кӀалъачӀогоги чӀела кӀванагӀан, гьел доригӀанги къазарила нилъеца. Гьединго гьел асхӀабзабазе квешаб жо хъвалел тӀахьалги росиларо, гьел асхӀабзабазе цониги нукъсанлъи гӀунтӀизабулеб киноги добегӀан къазе гьабила, гьелде аскӀориги нилъ къаларо. Кинабниги асхӀабзабазе гӀунгутӀи гӀунтӀизабулебщинаб жоялдасан, щинав чиясдасан доригӀан къала, гьел доригӀанги къазе гьарила. Ликъавли Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, рагӀи бугелъул: «Иза зукира асхӀаби фаамсику», дир асхӀабзаба нужеде рехсанани, дир асхӀабзабазул хӀакъалъулъ нужее бицананани, нуж уцӀцӀухӀун чӀайила. Ай, дир асхӀабзабазул квешлъаби нужеца рехсугейила. Ва къала Ибну ГӀуяйна, Ибну ГӀуяйнатицаги абула буго, ай, Суфьян ибну ГӀуяйнатица: «Ман натӀакъа фи асхӀаби Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама бикалиматин, фагьува сахӀибул гьава». Щив чи вугонаниги, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀабзабазул хӀакъалъулъ гьес абунани цониги калима гьел нукъсан гьарулел, гьев чи вугела бидгӀачи, гьев вугела жиндирго гьаваялда хадув итлъанхъулев чи. Ва къала Набию саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «АсхӀаби каннуджум, биайигьим укътадайтум игьтадайтум». Дир асхӀабзабиги руго цӀваби гӀадинал, кинада хадур нуж итлъананиги нуж битӀараб нухда руго. Амма гьаб хӀадис сахӀихӀаб хӀадис гьечӀо, гьаб хӀадис буго загӀипаб хӀадис, цо-цо гӀалимзабаца гьересияб хӀадисали абула буго, гьелъ цингиги нилъеца гьаб хӀадис жибго тела. Ай, гьаб бакӀалда къокъаб хӀасил бачӀана аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀабзабазе нилъеца бугеб къиматги кьела, асхӀабзабазда нахъасаги кӀалъаларо, нахъаса кӀалъалев чи довегӀанги къазе гьавила. ХӀатта аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀабзаби руго, жададе гӀунгутӀи инсанас гӀунтӀизе гьабунани, инсан куфруялде кколев щибниги кӀалъайги гьечӀого. Мисалалъе босун, цонигияс абунани, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀаб гьечӀела Абу Бакр Сиддикъ, гьев инсан куфруялде она. Цонигияс абунани, ГӀаиша радияллагьу гӀангьа зина гьабунила, гьев чи куфруялде она. Ай, гьединаб къагӀидаялда гьеб жо абулелщинал, шигӀитал рукӀа, цогиял рукӀа, гьелги куфруялде она. Хадуб имам Барбагьарияс цогияб аслуги байбихьун абула буго: «ВассамгӀу ваттагӀату лиаиммати фима юхӀиббуллагьу ва ярда». Гьединго нилъ гӀенеккизеги гӀенеккила, мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъила имамзабазе, гьединаб гьеб жоялъе Аллагь разилъулеб. Ай имамзабаца нилъеда амру гьабула бугегӀан заманалъ хӀарамаб гуреб жо, нилъ гьел имамзабазе мутӀигӀлъила, щай гуронани аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абула буго: «Дуе бокьолелъеги, дуе бокьоларелъеги мун мутӀигӀлъе имамас дуда амру гьабураб мехалъ, гӀасилъиялъе хутӀизегӀан. ХӀакълъунго гӀасилъиялъе мун гьесухъ гӀенеккизеги гӀенеккуге, гьесие мун мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъуге». Ай гьединаб къагӀидаялда бусурбаби жададаго тӀад вугев чиясе мутӀигӀлъизеги ккола. «Ва ман валиял хилафата би ижмагӀин наси гӀалайгьи ва ридагьум бигьи, фагьува амирул муъминин». Щив чи вугонаниги, халифалъун вахъарав киналниги бусурбабиги тӀад рекъун, гьев чиги вукӀуна бусурбабазул бетӀер. Ай халифалъун вукӀуна. Халифа вищулеб куц Ибну Касирица жиндирго тафсиралда баян гьабула буго. Ибну Касирица гьениб хъвала буго щуго къагӀида халифа вищулев. ТӀоцебесеб къагӀида абула буго Ибну Касирица нассалда бачӀун букӀунила. Ай нассалда бачӀиналъул магӀна буго Къуръан хӀадисалда бачӀин. Ялъунани Къуръан хӀадисалъ гьелде тӀоритӀел гьабулеб ишара гьаби. Гьеб бугела тӀоцебесеб, мисалалъе босун Абу Бакрги абула буго. Амма гьеб буго дагьаб, агьлусунналъул цо дагьал гӀалимзабаца абураб жо, гьеб буго шигӀитазул мнениеги. КӀиабилеб буго хӀакълъунго цеве вукӀарав халифаяс жиндаго хадув цоги халифа тей, ГӀумар асхӀаб тарав гӀадин Абу Бакр Сиддикъица. Лъабабилеб къагӀида буго халифа толеб бусурбабада гьоркьоб шураги гьабун. Ай кинаб къагӀидаялда? ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьуяс тараб къагӀидаялда жиндасаго хадуб анлъго чиясда гьоркьоб шура гьабизе. Ункъабилеб буго агьлу хӀилли вал гӀакъд. Ай бусурбабада гьоркьов жадар къимат бугел гӀадамал, гьез халифа вищи. Ай гьел бусурбабада гьоркьов къимат бугел гьел гӀадамаца цониги чиясе байгӀат кьунани, гьев халифалъунги вахъанани, кинавниги бусурбабадасан байгӀат босизе тӀадаб букӀунаро, гьел гӀадамаца байгӀат кьураб гӀола. Щуабилеб буго хвалчадалъун боси, хвалчадалъун босананиги, гьев чи халифа вахъуна ГӀабдулмалик бин Марван вахъарав гӀадинангуван. Гьаб щуабго къагӀида буго халифа вахъунев. Ибну Касирца рехсолого къагӀида Аллагь жиндирго тафсиралда. «Ва ла яхӀиллу ли ахӀадин ан ябита лайлатан ва ла яра анна гӀалайгьи имаман». Цониги чиясе хӀалаллъизеги хӀалаллъуларо цониги сордо базе жинда тӀад имамги гьечӀого, барран кана ав фажиран, гьев тӀад вугев имам лъикӀав вукӀа, ялъунани квешав вукӀа, гӀадилав вукӀа, зулмуяв вукӀа, батӀалъи гьечӀого, гьев бусурманав чиясда тӀад имам вукӀине ккола. Имам гьечӀого бусурманав чияс сордоги базе бегьуларо. Хадуб имам Барбагьарияс абула буго: «Вал хӀаджу, хӀеж гьабиги, вал гъазу, гъазават гьабиги, ай жигьад гьабиги, магӀа имамин, имамгун цадахъ, мадин, билълъанхъила бугела, ай имамгун цадахъ букӀунела хӀеж гьабиги, имамгун цадахъ букӀунела гъазават гьабиги. Вассалатул жумугӀати халфагьум жаизатун», хӀакълъунго рузмаялъул как гьезда хадуб байги бегьулела. Ай бегьулела абураб рагӀиялъул гьаниб магӀна буго, фасикъав гьев имам вугонаниги, гьев фасикъав имамасда хадуб рузмаялъул как базе бегьулила абула буго, гьединго гӀидалъул какалги. Имам Ахмадица жиндирго Усулу Суннаялда абулаги буго, хӀакълъунго гьезда хадуб как бачӀев чи вукӀуна бидгӀачилъун, гьезда хадуб как баригӀев вукӀуна Агьлу Суннаялдаса. Щай гуронани Ибну ГӀумарицаги радияллагьу гӀангьуясги, Анас бин Маликицаги как балеб букӀана фасикъав имамасда хадуб, мисалалъе босун ХӀажжажида хадуб. «Ва юсалли багӀдагьа ситта ракагӀатин», хӀакълъунго сунатаб анлъго ракагӀатги бала рузма какалда хадуб. Ай гьаб буго имам Ахмадил мазгьабалда бугеб жо кьола буго гьабакъалъ имам Барбагьарияс, гьаб жо Усулу Агьлу Сунналде гъорте кколаро, гьаб буго имам Ахмадил мазгьабалда бугеб фикъгьи, ай рузма какалда хадуб анлъго ракагӀат бай, кӀикӀи ракагӀат ккун. Амма гьаб буго имам Ахмадил цояб рагӀи, амма имам Ахмадил машгьураб рагӀи буго рузма какалда хадуб ункъго ракагӀат балела сунатаб как. Гьелцинги имам Ахмадил мазгьабалда бугеб доши буго, бищунго дагьаб ракагӀат буго рузма какалда хадуб балеб кӀиго ракагӀат, бищунго цӀикӀкӀун анлъго, бищунго машгьураб ункъго ракагӀатги. «Яфсилу байна кулли ракагӀатайн», щибаб кӀиябго ракагӀаталда гьоркьоб саламги кьела, ай кӀикӀи ракагӀат ккун балела. Гьаказа къала Ахмад ибн ХӀамбал, Ахмад ибн ХӀамбалица гьадинаб къагӀидалда абизеги абуна. Ай нилъеца абухъе, «Ва юсалли багӀдагьа ситта ракагӀат», гьаб бакӀалъа бахъараб, «Гьаказа къала Ахмад ибн ХӀамбал»ила абураб бакӀалде щвезегӀан, гьале гьаб жо Агьлу Суннаялъул аслуялдасан букӀунаро, щия гуронани фикъгьиялда жаниб хилаф букӀине бегьула, гьаб жо гӀакъидаялда жаниб бугеб масъалаги гьечӀелъул, амма Агьлу Суннаялъул основалдасан бугеб жо буго, «Вал хӀаджу вал гъазу магӀа имами мадин ва салату жумугӀати халфагьум жаиза» абураб, гьале гьаб отрывок буго нилъеца аслулъун босизе кколеб. Хадуб абула буго, «Вал хилафату», хилафаги, «фи Къурайшин», къурайшазухъ букӀонила. Ай, къурайшитав чи вукӀине кколела халифалъун. Гьаниб бачӀина буго суал. Къурайшияв гурев чияс бетӀерлъи гьабунани, хвалчадалъун халифалъун вахъананани, гьев халифалъун вукӀонищха? Бусурбабаца абула буго, гьев халифалъун вукӀона, хвалчадалъун гьесие босанананиги. Гьаб бакӀалда, «Вал хилафату фи Къурайш», хилафаги Къурайшалда букӀонила, Къурайшазухъ букӀонила абураб жо гьаб буго основа. Ай, бусурбабазул халифа вукӀине ккола къурашитав. Ай, гьев къурашитав гьев халифалъун вукӀине мустахӀикъаздасан вугонани. Амма къурашитав гьечӀонани, къурашитав гьечӀев цогиявги бегьизавула вуго бусурбабаца. Ила ан янзила ГӀиса ибну Марям, ГӀиса авараг рещтӀинегӀан вукӀине вугела къурашитазул имам. Ай, къурашитазулъа вукӀине кколела иманила абула буго, гьебги бугела Агьлу Суннаялъул усулаздасан. Гьабги буго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хвараб мехалъ, Абу Бакр Сиддикъица доб ансараца абура мехалъ, нижерги вукӀинила амир, нужерги вукӀинила амирела абура мехалъ, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул хадис бачуна, «Ал-аиммату минал Къурайш», имамзаби ай, бетӀерзаби ай, халифзаби рукӀунила къурашиталила абун, Абу Бакр Сиддикъица хадис бачуна, гьелцингиги Абу Бакр Сиддикъица хадис бачараб мехалъ, гьелда хадур ансаралги лъугьуна, Абу Бакр Сиддикъие байгӀатги кьола. Ай, основа буго халифа къурашитав вукӀине. Къурашитав гурев цогияв чи хвалчадалъун вачӀинеги вачӀун бетӀерлъи босананани, гьесул, гьев халифа жив вугелаги чӀананани, гьесиеги байгӀат кьола, гьев гьенивги тола. Щия гуронани гьесде данде рахъананани, зарар цӀикӀкӀун букӀунелъул. Гьелцингиги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, ай, гьаб буго нилъеца, инсанасда кӀочон тезе бегьулареб жо буго, гьалъунго абула, бокьарав цониги гӀалимчи вугуна, или цониги чи вугунани абула, гьав дила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, наслуялъул чи вугела, гьесда хадур лъугьине кколила нилъ. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гьалъунго къурашитал руго имамзаби. ЛъикӀазе лъикӀавги, квешазе квешавги. Ай, куфруялъул иманлъунги къурашитав вукӀуна. Мунафикъзабазул иманлъунги къурашитал вукӀуна. ЛъикӀлъиялъул иманзабиги къурашитал вукӀуна. Киназего иманзабилъун къурашиталги рукӀуна. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хадисалда абула бугеб къагӀидаялда, нилъее историялда баянлъараб куцалдаги. Ай, аварагасе, гӀалайгьиссалату вассаламасе, бищунго кӀудияб рагъ гьабурал, бищунго кӀудияб зарар кьурал гӀадамал къурашитал руго. Аварагасе, гӀалайгьиссалату вассаламасе, бищунго лъикӀаб верность кьурал гӀадамал къурашитал руго, гьелцингиги лъикӀлъиялъеги къурашитал рукӀуна имамзаби, квешлъиялъеги къурашитал рукӀуна имамзаби.